Cih, ma' gâya bâ'na ngandi' sepeda anyar. Buru mellè dhâ', Lè'. Iyâ. Mapan dhâ', Lè'. Anyar, sepeda. Adu, sepeda listrik kayak nyaman, adâ' bensinna, yâ. Nyaman, yu', ntar jhâlân. Iyâ. Bener, aku ndek. Arapa, Kak? Yâ, ta' tolong yâ, kompaaghi. Mellè, Lè', ka tokang kompa. Terus susah ngol kawalan, nah. Iyâ lah, iyâ. Iyâ, iyâ. Kok lesso. Iyâ lah, iyâ. Kok bhâi jhâlân, nah. Sè dekat, ta' ollè, yâ. Adu, iyâ. Oh, cè' rajâ. Ta' ollè è dinna'. Iyâ. Bân sosokan jhâ' dinna', jhâ'. Oh, iyâ lah. Iyâ. Dinna' penta. Iyâ, iyâ lah. Bânnè dinna' nèng disa bulâ ta' sosokan, Cok. Patennang. Coba bi' sosokan. Iyâ, terros dhiyâ lah yâ. Iyâ, iyâ. Dhiyâ lu. Yâ, tosa. Iyâ, Kak. Arèya arapa? Paling notop apa, kera, Pak Son. Dâri dimma? Arèya, ngompa sepeda, yu. Soro dinasai. Boh. Karena apa disa, wah? Ini kan kompa. Oh, bâ'na ngandi' kompa, yâ? Jadi nggak minjam malah, yu. Bâ'na ngompa. Ah, ini ta' nyaman bener, yâ. Boh, arèya namun nasa soyok. Kompa, kompa dhibi'. Apaan? Yâ, yu, kompa'aghi, yu, kaso'on. Boh, kaso'on, kaso'on, majâr, Son. Apa majâr, yâ? Boh, Son, bâ'na ngompa bârâmpa kalè ghellâ'? 20 kalè, yu. 2000. Adu, ma' takèr 2000. Sèttong 100. Adu, gaji mana, yu, yâ, yu, yâ, yu. Boh, endi' bitongan, nah. Ma' tegger sayâ, kèng pèra' 2000, San. Bubur, Masa Mon. Gini, boy. Èndi' yâ ollè lah. Boh, ta' adâ' enjâ', enjâ', enjâ'. Yâ, boh. Jadi, nah. Pokokna ollè. Coma bâghi sosok engko', yâ. Ayo, ini, nah, lah. Kala angèn minggu, kèra, kompa polè. Iyâ lah, yâ, kompa polè. Yâ, plastik coba, nah. Iyâ lah. Dâripada engko' iki kiri sai sè ghellâ' sosokan soro sambi. Ikin ka belli angèn bhâi lah. 498, 499, 500. Kenna' salah sayâ ikat. Carana, kok dulu jangan sayâ ketemu. Sosok paling udah bisa minta sosokè, kok. Terros soro sosok, nak. Apa tuh dia? Yâ, Kak, marè lah, Kak. Marè lah. Oh, marè yâ. Kompa. Yâ, Pak. Adu, budi ini kayak Pak Goli sip. Lah. Balik kapir yâ lah. Aman lah, aman. Yâ, Pak, kalè kompa, wah, iyâ, nasib. Iyâ. Yo. Sip. Oh, sip, yâ. Iyâ lah, yâ. Nyaman lah. Ollè yâ, kok. Boh, sosokan? Arèya. Sosokna. Adâ' sosok. Yâ. Boh, sosok pèssè, Dek. Ma' ollè rèya, boh, nah. Adâ', iyâ, adâ' sosokna. Kala angèn minggu. Arèya. Ghellâ' akompa 2000. Sakalè kan 100, berarti arèya sekitar 500 kompaan, kan? Kompaan. Ma' molo bâllu èbu. Iyâ. Ollè angèn. Ollè angèn. Eh, tanah ta' bisa. Oh, hah? Nyaman. Apa nyaman? Nyaman, ka balon-balon. Adu, mana dhiyâ, mana dhiyâ? Iyâ. Angèn kuat, ta' kèra tidak.